Minchia, curnutu di Cainu, va, havi du' uri ca sugnu ccà e videmu quannu mi spicciu. Certu ca ccà fannu schifu, ma schifu pi daveru, va. Minchia, ma li cosi ca unu havi a vìdiri, va, su' parecchi ca travagghianu, comu ci nn'è 12 assittati. E unu ccà voli aspittari, pi simenza. Cavaleri, iu pi chissu non ci vogghiu vèniri mai ccà nni st'ufficiu, picchì mi pigghianu, va, li nervi, succedi ca mi pigghianu li nervi. Ma chi m'ha fari, va? Di quant'havi ca sunu nisciuti tutti sti cazzu di telefoni cellulari, pari ca tutti i cristiani ntê strati ci l'hannu nta aricchi, cu s'appuntidda ntô muru, cu si metti avanti â porta dô bar. Nni dda fera, nni dda piscaria, ntê machini, ntê filabussi, ntê cinima, ntê cessi, ntê bagni, ntê putii, ma a tutti l'agnuni si li portanu, va. Uh li figghi, chi stava dicennu, di la jarusa. E poi ci nn'è pi taluni ca fannu veramenti, fannu rìdiri, va, ntê strati i viri nta tutti l'anguli ca vannìanu cu sti cosi. All'autru jornu, cavaleri, a pinsari ca ci nn'era unu nna lapa ca vinneva vròcculi, bastardi, e iu mentri ca m'attruvava ddà, va, ca vuleva accattari nanticchia di virdura, a chistu sarà ca ci sona lu telefunu e lu pigghia. E lu pigghia e nuatri, mentri ca lu pigghiava, giustamenti aspittava, ma iddu ca vanniava a vuci forti, sarà ca stava parrannu cu un avvucatu, picchì iddu di fatti diceva: "Avvucatu, ma ancora sordi ci haiu a purtari?" E giustamenti cuntinuava sta discussioni, e nuatri ca aspittàvamu, c'era na signura macari, giustamenti unu macari si vunchiava, e chistu ca ci diceva: "Ni viremu ô tribunali, ni viremu ccà, ni viremu ddà", e nuatri ca aspittàvamu. Comu i trunzi, giustamenti. Nel frattempu, d'appressu c'era unu ca vinneva li pisci, dissi: "Ora ci dugnu n'occhiata", dissi, "viremu chi pisci havi chistu". E mentri dissi: "Viremu chi accattu, viremu chi accattu", minchia, visti arrivari a unu propriu cu un muturinu tuttu spasciatu, ma spasciatu, ca valeva du' sordi, va, cu tutta la catinella. E iddu gnè ca era simpaticu, pareva un cani braccu ntâ facci, certu, cu giubbottu sciccatu, cu tutti cosi, ma ntantu nfila na manu nnâ sacchetta. E macari chistu nesci un telefunu, va, ma chi sta succidennu ccà adesso, va, tutti cu stu telefunu? E chistu sarà ci desi n'occhiata, dda taliata di quelli pisci, e ci telefonava a casa, sarà ca fici u nùmmuru e ci arrispunneva so e cuminciava a vanniari macari st'autru. "Chiama a mamma", sarà ca ci diceva: "Ah, ci sta stinnennu robbi, disgraziata, chiama a mamma", spatti vanniava, e iu ca taliava câ vucca aperta. Basta, tuttu un corpu sarà ca so matri ci vinni ntô telefunu e ci dissi chi pisci c'eranu. E chiddu ci faceva: "Senti, ci sunu sardi, masculini, opi, chi haiu a accattari?" E so matri sarà ca ci diceva quantu custavanu. E chiddu ci faceva sempri pi telefunu: "I sardi a 4000, i sauri a 6000". Ma cavaleri, ci pari giustu? C'è unu ca fa na telefonata di chista ca ci costa propriu ca pò accattari un chilu i ammuru imperiali. Ma ntantu, pi diri, oggi a vita è accussì. Ma ntantu a genti è tutta affissata cu sti camurrìi di cosi. Ma e nuatri ccà c'aspittamu? Minchia, u telefunu sta sunannu. Ma scusati, viremu cu è. Pronto? Pronto? Ah, me mugghieri è. Saridda, chi c'è? Ah, si ci cali la pasta? No, e chi ci cali la pasta? Ancora sugnu ccà. Non è ca m'haiu spicciatu. No, ancora non mi spicciu ccà. Ccà la cosa longa è. E fra menz'ora ci la cali. Eh, e mi raccumannu, li masculini non li fari fritti, falli arrustuti picchì sai ca haiu l'àcitu iu. Sì, va beni. Li cìciri, no, ni mèttiri a moddu ora, pi dumani. Ca poi mmitamu macari u cavaleri. Va beni? Li strummi, no, e poi i strummi li fai dopu. Avanti, arrivederci. Ti telefonu a mumentu. Ciau, ciau. Ai, chi m'ha fari, cavaleri, macari iu mi vosi accattari stu cosu.